Toiŋ gbɛ, kɛ miishɛɛ, kɛ miishɛɛ. Ni kɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, Auntie Baakɛ, eta TV lɛ hiɛ momo, Facebook lɛ ŋwɛi, ekɛ mi yɛ biɛ yɛ jɛi. Other social handles lɛ fɛɛ, eyɛ jɛmɛ. Hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ akɛ bo hu obaata shi ni wɔkase nii. Shɛɛmɔ aha onyɛmi, ni onyɛmi hu ashɛɛ aha mɔ ko. Nakai nɔŋŋ tsɛ onyɛmi ko ni ebata shi ni okɛɛ lɛ akɛ, Aaye Ŋkɔmɔ Aajwɛŋ aje shishi momo. Ejaakɛ oma shi nɔ pɛ wɔyeɔ ŋkɔmɔ yɛ. Biɛ nɛɛ nɔŋŋ wɔgbaa sane. Yoo, Ablade abii, Tsɛ Ofe lɛ efee ekoŋŋ. Otsi lɛ mli anɔ mli wɔyanu sane kpakpa. Kwɛ he ni akɛ Ga hiɛ atsumɔ shi. Kwɛ he ni akɔ wɔkɔŋ nɔ loo. Kwɛ he ni ajie wɔ sulia. Eshwɛ nɛkɛ. Kwɛ, Gamɛi ni wɔwa zii, ni azii wɔnaa, kwɛ ajie wɔ yɛ nibii amli. Shi kɛ wɔbo wɔhe toi lɛ, wɔnaa akɛ shi wɔwoloŋtsɔselɔ, maŋ hiɛnyiɛlɔ, nɔkwɛlɔ, anunyam gbɔmɔ, Aaron Andrew Sowɛ, afɔ lɛ nine kɛba Yemmeji Akwesli. Bɔ ni ajɛ gbɛ ata tu aha, ni afee akɛ abatswa lɛ sɛɛ kɛ hiɛ, ni eba, ni eyɛ nu kɛ wɔtui lɛ fɛɛ mli, ni eha ni wɔtui lɛ fɛɛ ma enaa shi. Ejaakɛ nɔ ni anu yɛ Planmai Strɔt lɛ anɔ, ni eba, ebatsake wiemɔi lɛ fɛɛ, eha ni wɔnaa ekpɛ wɔhe. Shi moŋ, nɔ ni sa akɛ Ga afã egbee amli ni ewie lɛ, efã egbee amli ni ewie he. Ejaakɛ shi kɛji owie loo he lɛ, okpeɔ wu. Hewɔ bɔ ni anu lɛ, ana akɛ shi Ga, akɛfata he ahe lɛ, etsake, kɛ akɛɛ etsake, etsake. Tititsɛmɛi yɛ, nɔtsɛmɛi yɛ, shitsɛmɛi yɛ, ni amɛfã amɛgbee aahu, nɔ fɛɛ nɔ eka diŋŋ. Yoo, Ablade abii, bɛ wɔkɛ wɔsanegbaa baashwie nɔ, emɔ ni maye otsa mli nɛ, migbɛi ji Nii Bi Tsɛ Aflotu, ni wɔtsɛ, ni wɔkɛ lɛ kaseɔ nii daa yɛ shia nɛɛ, lɛ daa ni wɔkpa kɛshi biɛ nɛɛ shia nɛɛ. Lɛ ji Nii Tɛtɛ Mɔwamɔ. Abola fɛɛ oblahii amaŋtsɛ. Ni enɛ eyeɔ elumɔ yɛ. Daa nɛɛ kɛ sane kɛ, eyeɔ fe jɛmɛ, eteke nɔ. Hei ni ayaa jɛmɛ po diɛŋtsɛ, eyaa jɛmɛ. Ejaakɛ enitsumɔ yɛ fɛo. Mitsɛ, miibɔ bo manye. Manye aba bo, te nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Ablade yɛ dromɔ naa. Tsɛ Ofe lɛ efee ekoŋŋ. Ewa. Apaa mi hu. Bale, oye mi, abɔ daa toi. Yoo, abɔ daa toi lɛ, kɔkɔ ba abɔ daa toi lɛ, bɛ hiɛ eta. Anɔkwale. Ni aji afi lɛ shi lɛ, wɔkpeko. Anɔkwale. Eta obɔ nta bo ahã wɔ, kɛ wɔkɛ gbee shi kɛkɛ lɔbɔ. Kɛ wɔmɔ, kɛ wɔshã tã kɛkɛ kpoo, kɛ hu egbee shi. Shi nɔ ni aŋma, aŋma, ni be fa lɛ shɛ, wɔbaakpe. Anɔkwale. Hewɔ bɛ shi kome kome miiha bo afi oo afi. Afi aya ni ebanina wɔ. Wɔsɛɛ afi benɛ. Kpokpaa ni wɔgbala fɛɛ bashwie wɔhiɛ. Bashwie wɔhiɛ. Ni Ga-Dangme ekɔ mama kpakpa ebu fe bɔ ni ebu lɛ nɛɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ wɔtee wɔhiɛ. Nakai. Nyɛsɛɛ afi lɛ. Nakai. Yoo, mitsɛ. Ŋmɛnɛ wɔhe sɛɛ, wɔkɛɛ Ga nɔ nɛ. Nii Koo Laryea nɔ maŋ Ga nɔ nɛ. Yoo, eshɛ. Bɛ wɔkɛɛ Ga nɔ nɛ lo. Ga nɔ. Ni tamɔ bɔ ni oyɔɔ, blema Takitawia maŋ Ga, kɛ Kojo Ababio maŋ Ga, ani no ji nɔ ni wɔnaa? Jeee no wɔnaa, shi Nyɔŋmɔ dromɔ naa, wɔmiifee ni wɔku wɔsɛɛ ni wɔkɔ nakai blema Ga kɛba. Anɔkwale. Ejaakɛ taflatsɛ, wuɔ yɔɔ nɛɛ eyɛ tsɛji. Kwaakwaalɔbite yɔɔ nɛɛ eyɛ tsɛji. Shi kwaakwaalɔbite yɛ kɔɔyɔɔ mli. Eyeɔ shi eyeɔ nii. Wuɔ yɔɔ shikpɔŋ eyeɔ nii. Shi kɛ ohiɛ wuɔ foi, onyiɛ wuɔ sɛɛ kɛ foi aahu lɛ, ekɔ kɛya kɔɔyɔɔ mli. Anɔkwale. No hewɔ ni wɔfee wɔhe akɛ wɔmiitao ni wɔku wɔsɛɛ ni wɔkɔ blema Ga naa lɛ, wɔ blema Taki Tawia maŋ Ga naa lɛ, wɔku wɔsɛɛ kɛyaba, wɔnyiɛ mli. So far as ni la yɔɔ amɛmli, ni gbɔmɛi adesai ji amɛ, ni amɛkɛ amɛla bashwie shi, ni amɛbafee kakalɔ anii lɛ, wɔna akɛ gbɔmɔ adesa ji wɔ, wɔ wɔbaanyɛ wɔtsu nakai nitsumɔ. Anɔkwale. No wɔŋkwɛ ni wɔfee. Shi fɛɛ sɛɛ kɛ tɔmɔ ko ni wɔtɔ, aloo loomɔ ko ni aloomɔ wɔ, aloo nɔ ko hewɔ ni wɔtsɔmɔ nɛkɛ maji anibii nɛɛ mli lɛ, ejaakɛ blema Ga ni ale lɛ jeee nɛkɛ ni. Wɔ blema Taki Tawia Ga jeee no ji nɔ ni wɔnaa. Wɔ blema Taki Tawia maŋ Ga, namɔ ji bo ni obaakɛɛ shi ofee nɔ ko ni ojie Gamɛi yɛ mli yɛ Ga Mashi kpɔŋ nɔ? Namɔ ji bo ni obaakɛɛ akɛ shi bo obɛ Ga Maŋtsɛ shishi aloo obɛ sɛi wulu lɛ shishi? Ŋmɛnɛ te awo lɛ tɛŋŋ ni ebe? Ni mɛi ni amɛwieɔ ni amɛkɛɔ akɛ shi amɛbɛ Ga Maŋtsɛ shishi, mɛi wieɔ amɛkɛɔ akɛ shi wɔbɛ Ga Maŋtsɛ shishi, mɛi wieɔ ni amɛkɛɔ akɛ Ga Mashi maŋtsɛ ayɔɔ. Ni wiemɔ Ga Mashi maŋtsɛ ni ayɔɔ. Ghana fɛɛ, ale akɛ Ga Mashi maŋtsɛ lɛ ta Ga fɛɛ nɔ. Nakai. Hewɔ kɛji amɛkɛɛ Ga Mashi maŋtsɛ, belɛ amɛwoɔ enɔ? Dabi, jeee nakai awoɔ maŋtsɛ nɔ. Kɛ okɛɛ Ga Mashi pɛ yɔɔ maŋtsɛ yɛ, shi kpokpaa nɔ kɛ Dangme kɛ Osu kɛ ekomɛi, nyɔɔŋ nyɛ yɛ, mɛni ji nɔ ni tsɔɔ akɛ shi owoɔ enɔ? Gbɛi Ga Mashi ni amɛtsɛɔ lɛ ntsɛ amɛnu shishi. Onu mi shishi. Ga Mashi, wɔyɛ mli akɛ Ga Mashi. Yeah. Shi Ga kwraa fɛɛ, lɛ ji Ga kwraa fɛɛ maŋtsɛ. Kɛ otee Kumasi, Kumasi maŋtsɛmɛi yɛ jɛmɛ. Kumasi fɛɛ maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Namɔ ji bo ni obaakɛɛ akɛ bo obɛ Kumasi maŋtsɛ shishi? Shi Kumasi maŋtsɛ yɛ paramountcy, bo abo paramountcy, bo yɛ paramountcy. Omɔ yɛ bo, ni mɔ ko yɛ ni abo eko ni oye, ni otɔ, ni abo nu ni otɔ, okɛ lɛ miitswa. Bo okɛɛ akɛ shi oyɛ hewalɛ fe lɛ. Bo okɛɛ akɛ ŋmɛnɛ yɛ, bo oyɛ. Namɔ ni anɔ ni hewalɛ? Ona bei pii nibii komɛi ni wɔfeɔ, wɔnɔ eba tɛŋ ni eba gesi wɔ. Kɛjɛ kɛfee wɔkakwɛ mɔ ni ta sɛi nɔ, wɔkwɛ sɛi wulu lɛ ni sane lɛ ni ayɔɔ, ni kɛ oyɔɔ nɔ ko kɛshi sɛi wulu lɛ, okwɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ jeee sɛi kɛkɛ yɔɔ jɛmɛ. No mli lɛ nyɛ fɛɛ nyɛba traditional council lɛ. No ŋmɛnɛ mɛni nyɛpeleɔ? Ŋmɛnɛ nyɛnaa nyɛtɔ ni ji paramountcy lɛ, no ji nɔ ni yaa ni nyɛnaa akɛ shi nyɛtsii fe Ga Maŋtsɛ. Aloo nyɛtsii fe sɛi wulu lɛ. Dabi, nɔ ni nyɛwieɔ, te nyɛwieɔ nyɛkwɛɔ tɛŋŋ? Mɛni musu kɛ nibii nyɛkɛshwieɔ nyɛnɔ? Ona nibii komɛi ni kɛ ofeɔ kɛ musu ji shwuɔ nɔ, shi ole. Ejaakɛ sɛi wulu lɛ ni owieɔ kɛshwieɔ, jeee sɛi kɛkɛ ni. Atswa ta yɛ he. Anɔ yɛ he. Ashwie la shi yɛ he. No nɔ ni nyɛwieɔ kɛshwieɔ, wɔbɛ shishi, wɔyɛ wɔhe, wɔyɛ wɔhe. Ni nyɛna nɔ ni nyɛbaaye kɛ nɔ ni nyɛbaanu, nyɛta nɔ, tsɔɔ akɛ nyɛna hewalɛ fe nii nɛɛ. Ŋmɛnɛ miitao ni amɛkɛɛ akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, Ashantihene wieɔ akɛ shi National House of Chiefs. National House of Chiefs etsii fe maŋtsɛyeli. Regional House of Chiefs etsii fe mɛni po. Ejaakɛ bo mɔ ni abaawo bo, akɛwo bo ata, akɛ bo baatsɔɔ lɛ. Akɛ bo bɛ yɛ. No bo, ŋmɛnɛ wɔ Regional House of Chiefs jio, nɔ ni ji jio. Sane nɔ ni ale akɛ bo otsii fe Ga Maŋtsɛ lɛ. Ejaakɛ lɛ ji mɔ ni ale akɛ is the king of Accra. Kɛ otee Kumasi ale akɛ Ashantihene ji Ashantihene. Kɛ otee Volta Region, ale akɛ shi Anlo Maŋtsɛ, lɛ ji mɛni po, otee North ale akɛ Yaa Naa kɛ nibii amɛji nɛkɛ nɛkɛ. Ni ani makɛɛ region nɛɛ ni awo onukpa yɛ jɛi, ani onu gbɛi region nɛɛ shishi? Taflatsɛ, mikase nɔ ko akɛ shi kɛji awo mɔ ko region fɛɛ onukpa akɛ maŋtsɛ, no etsɔɔɔ akɛ Ga fɛɛ maŋtsɛ ji bo. No tsɔɔ. Ejaakɛ region nɛɛ, obaadamɔ region nɛɛ naa. Nakai. Wɔbaakɛɛ akɛ shi region maŋtsɛ ji bo. Nakai. Kɛ akɛɛ region maŋtsɛ, jeee Ga fɛɛ maŋtsɛ ji bo. No tsɔɔ. Shi Ga Maŋtsɛ diɛŋtsɛ lɛ, eyeee maŋtsɛ yɛ he ko. Eyɛ jɛi dani nyɛba create nɔ ni nyɛ create yɛ jɛmɛ. No mɛni nyɛkɔ. Kwɛmɔ, wɔkakwɛ mɔ ni ta sɛi nɔ, wɔkwɛ sɛi ni kɛ wɔwie nɔ ko, wɔkwɛɔ jogbaŋŋ. Onu mishishi, ejaakɛ shi lɛ Ga Maŋtsɛ ni ta sɛi nɔ, ekɛ mɔ ko bɛ biɛ. Nyɛfeɔ nii, nyɛ inviteɔ lɛ eba. Ekomɛi lɛ diɛŋtsɛ ekɔ enane eba, eyɛ heshibaa, esumɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Onu mishishi, ŋmɛnɛ mɛi jɛ, ni ŋmɛnɛ wɔ create nibii komɛi. Ona ŋmɛnɛ nibii komɛi yaa nɔ ni, akɛ nibii komɛi tee region ni yaa ni Ga eshɛ wɔbɛ time. Ona sane ni wɔkɔ be ni wɔbaafee ni wɔnibii ni ŋmɛŋmɛ wɔ, wɔnine ashɛ nɔ. Wɔbaafee be ni wɔkɔ wɔyɔɔmɔ ji kɛ nibii ni laajeje wɔdamɔ shi, ni wɔfɔ wɔnibii ahe. Shi kɛ ate shi, wɔ akɛ mɛi komɛi te shi, atee region, akɛ nakai shwie, ni nɔ ni akɛtee region nakai, afuko Ga Manyɛ, wɔ akɛ Ga Manyɛ yara, akɛ nɛkɛ nɛkɛ, bɔ akɛshwie Ga Manyɛ ashi. Bɛ obaana social media ni awo gbonyo, ni ajie gbonyo hiɛ, ni akɛ akɔ promoting jio. Mile nɔ ni ji, ajie test ko ni akɛya nɔ ko jio kɛ nibii. Onu mishishi, ni awo nɛkɛ sane nakai ya region ni region hu kɛba social media ni kɔ akɛ nyɛna tsui, wɔbaabote mli, nɔ ko, namɔ kɛɛ akɛ afuko Ga Manyɛ. Ŋmɛnɛ biɛ ni mba, mba magbala nibii amli, no toibolɔ, nyɛbabua nibii atoi. Akɛ jɛlɛ mli kɛ, mɛi komɛi fee amɛ akɛ beni Ga ya hiɛ, amɛwa amɛtoi ni amɛgbala Ga sɛɛ. Jeee biɛ wɔtee ni asɛti committee akɛ abaafee Ga Manyɛ yara. Ni Ga Manyɛ yara ni afee, kwɛ bɔ ni afee yara ni yara fɛɛ fɔ. Kwɛmɔ bɔ ni afee yara ni onukpai fɛɛ ba yara. Mɛni ji afuko Ga Manyɛ? Ŋmɛnɛ mitao ni Ga-Dangme bii fɛɛ ana akɛ Ga Manyɛ afu lɛ. Shi kɔkɔɔkɔ tsɛ, bi ni kɛ enuuu nii lɛ, aloo enuuu kpaa, enuɔ kpoo. Kɔkɔɔkɔ tsɛ, be fɛɛ be ni abaafee Ga Manyɛ, ni nyɛ kɛ tsɛ fɔ lɛ, jeee Naa Dedei Omaedru ji nɔ ni awo lɛ. Amɛyɛ amɛshia gbɛi, kɛ shia gbɛi ni etsɛ kɛha lɛ. Dani mɔ ko kɛ nakai gbɛnaa aloo title lɛ baha lɛ akɛ, bo oji Ga Manyɛ, nyɛshia nɛɛ Ga Manyɛ ji nɔ ni ayɔɔ yɛ jɛmɛ. No hewɔ kɛ nyɛna mɔ ko ni nyɛkɛ lɛ ba, mɔ ni sa ni etsu ehe nii, ni efee kusum ji jaase. No hewɔ kɛ Ga fee jaase, eto lɛ Ga Manyɛ. Ni ŋmɛnɛ Nuŋtsɔ tsɛ lɛ. Ni Nuŋtsɔ tsɛ lɛ, mɛni hewɔ nyɛ wekumɛi nyɛbɔ tsɛmɛi amaniɛ akɛ shi Nuŋtsɔ tsɛ manyɛ nɛɛ? Mɛni hewɔ nyɛbɔ lɛ amaniɛ, ejaakɛ nyɛle akɛ shi gbɛi ni kɛ nɔ, mɛi komɛi ni kɛ nakai gbɛi ha lɛ. No hewɔ kɛ mɛi komɛi ni kɛ nakai gbɛi ha lɛ, ŋmɛnɛ mɛi ana akɛ shi egbo asɛti committee, nyɛ wekumɛi ajie nyɛmli akɛ nyɛbafata he. Wɔna akɛ shi asɛti date kɛ nibii, aba sign book of condolences kɛ nibii, aba donate nii, onukpa onukpa bɛ fɛɛ ba, fɛɛ wɔtee mɛi komɛi wɔna nyɛ nii mli. No hewɔ te awo lɛ tee ni aya nɔ ni nibii atsake, nyɛna tsui, ni kɛ nɔ ko bɔ ni afee nyɛ wekunyo lɛ, aloo nyɛ awo lɛ, aloo fɛɛfɛo ni ato lɛ fɛɛfɛo. Ni kɛ nɔ ko bɔ lɛ tsɛ, taflatsɛ, nyɛmɔ nyɛgugɔ. Aloo nyɛshwie klaŋ dani nyɛbu ablɛtsi fɔ. Shi nyɛ hu nyɛkɔ hewalɛ kɛwoɔ nyɛdɛŋ. Ni nyɛtsɔɔ tsɛmɛi, ni tsɛmɛi kɛɛ wɔfee nɛkɛ, nyɛ hu nyɛkɛɛ nɛkɛ, wɔfee nɛkɛ nɛkɛ, ni naagbee amli lɛ, ni awoɔ gbonyo, ni ajieɔ gbonyo he ni gbonyo yɔɔ. Ni agbɛnɛ nakai tsɛmɛi foɔ kɛdaa. Beni wɔna akɛ ni, akɛ nɛkɛ nii nɛɛ yɛ court, akɛɛ akɛ injunction ŋmɛ nɔ. Beni wɔna akɛ ajie injunction. Awo enɛɛmɛi fɛɛ mli lɛ ni abafee yara. Ni afu Ga Manyɛ, wɔ wɔle akɛ afu Ga Manyɛ. Ejaakɛ mɔ ni ha lɛ kita nɛɛ kɛ gbɛi ha lɛ akɛ shi bo ji Ga Manyɛ. Etsɛ susuma, ni atsɛ susuma, ni ekita edɛŋ. No ji adeka nɔ ni ena ni ema jɛmɛ. Ejaakɛ kɛ manyɛ gbo, aloo maŋtsɛ gbo, adeka enyɔ akɛfuɔ lɛ. Ekomɛi tsɛ susuma ni atsɛɔ. Ni ayɔɔ kita edɛŋ ni akɛwoɔ nakai adeka mli. Mɛi komɛi kɛ aflɔ etsɔ kɛ wa nakai nibii ni akɛwoɔ nakai nii mli. No hewɔ no ji nɔ ni akɛfoɔ shi kɛ nibii ni mɛi fɛɛ na akɛ shi manyɛ atere lɛ. Shi ayɛ nyɔɔŋ mli ni akɛfuɔ loo lɛ diɛŋtsɛ. Loo sara lɛ diɛŋtsɛ, ayɛ nyɔɔŋ ni akɛfuɔ nakai loo lɛ. No hewɔ kɛji nyɛwo loo lɛ, nyɛkɛ loo lɛ ato lɛ, ni nyɛle akɛ shi anyɛ afu manyɛ. Mɛi ni kɛ kita ha lɛ, amɛle akɛ shi amɛyɛ kita yɛ edɛŋ. Ni yɛ ni akɔ tso yɛ, jeee nɔ akpeleke shi yɛ. Ni kpaa ni yɛ ni asaŋle yale ŋwɛi. Ni kpaa nɔ ni baanyɛ asaŋle aba shikpɔŋ. Ejaakɛ be nɔ ha lɛ kpaa bɛ ya. Kɛ obɔ kpaa ko tamɔ ebaaba shikpɔŋ. Onu mishishi. No hewɔ egbɛi ni ehiɛ. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ehiɛ, mɛi ni kɛha lɛ, mɛi nɔ yɛ nakai nii lɛ yɛ edɛŋ. No hewɔ ni ayɛ nakai nii lɛ yɛ edɛŋ, bɛ bianɛ jeee manyɛ ji lɛ dɔŋŋ. No hewɔ kɛji nyɛle akɛ shi nyɛwo loo sara, aloo loo lɛ, kɛ to lɛ, bɛ nyɛ lɛ diɛŋtsɛ nyɛfee nyɛnii, mɔ ko etsi nyɛ gbɛ, nyɛbaanyɛ afee nyɛshia yara. Shi nɔ ni sa ni jeŋ fɛɛ ana akɛ shi manyɛ egbo lɛ, no ji nɔ ni afee ni atsu he nii lɛ. No hewɔ kɛji nyɛkɛ nii lɛ tee, akɛko akɛ nyɛshia yeee manyɛ yɛ jɛmɛ. Shi eji nyɛfee nɔ fɛɛ nɔ gbɛjianɔtoo, nyɛna tsui, nyɛkɛ loo lɛ too, eshikpɔŋ be ni sa ni aya lɛ, abaya lɛ nakai. Kɛkɛ kɛ agbɛnɛ nyɛshia nɔ, kɛ jɛmɛ ayɔɔ manyɛ, nyɛjie mɔ ko kɛba. Kɛkɛ ato manyɛ. Tsɛmɛi kɛko akɛ shi amɛle tsɛmɛi to manyɛ lɛ. Shi ayɛ shia ni ayɔɔ manyɛ yɛ. Shi nɔ ni nyɛfee lɛ hewɔ, mɛi ni ya amɛya nakai hewalɛ, aloo amɛfeɔ nakai manyɛmɛi akusum lɛ, ni nyɛkɛ amɛ fee enɛ, nyɛbaanyɛ nyɛkɛ mɔ ko kroko aba amɛhiɛ akɛ amɛto amɛ manyɛ. No ŋmɛnɛ mɛni akɛ Ga Manyɛ ni afuko sane yɛ Regional House of Chiefs kɛ nibii kɛfeɔ? Mabi akɛ Regional House of Chiefs lɛ, ni atee jɛmɛ region lɛ. Ɛhɛɛ. Ani ni afee yara amɛle, aloo amɛnuuu he? Amɛkɛɛ amɛle akɛ shi afee yara ee. Hewɔ ni afee yara ni Shi amɛkɛɛ lɛ akɛ shi, amɛkɛɛ amɛ akɛ afuko mɔ shi gbonyo eka shi. Hewɔ bo ni ota sɛi mli ni ole akɛ shi afee manyɛ yara ni abakɛɛ bo yara. Ole akɛ shi kɛ manyɛ ko aloo odehe ko. Dabi, dabi, na amɛtee jɛmɛ, amɛkɛɛ Regional House of Chiefs akɛ shi amɛkɛ tsɛmɛi afuko daa. Amɛkɛɛ amɛ akɛ shi be ni afee gbɛjianɔtoo ni akpa afee fɛɛ nɔ fɛɛ nɔ, amɛwo gbonyo eka ato. Tsɛmɛi kɛ nyɛ afuko daa. Nɔ ni sa ni afee yɛ kusum kɛ gbɛnaa, amɛwo amɛfee. Onu mishi, ejaakɛ manyɛ ni egbo lɛ. Kɛ obaakwɛ ni sɛɛ nɛɛ, Ashantehene manyɛ nɛɛ ni gbo nɛɛ. Ni egbo lɛ, kɛ Ashantehene kɛɛ nɛkɛ, bo namɔ ji bo, obaakɛɛ akɛ shi oha ni afee nɛkɛ. Kɛ ewie nɛkɛ, ona wɔ Gamɛi bɛ ni wɔsumɔɔ ni wɔfee fɛɛ abu mɔ kɛ, wɔle tsɛ wɔnyiɛ, wɔle, wɔnyiɛ wɔfee nɛkɛ, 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 nɛkɛ. No nɔ ni nyɛfee nɛɛ, kɛji akɛ, oo, nɛkɛ shia nɛɛ, nɔ ni nyɛfee nɛɛ kɛ, be ni nyɛtao nyɛshwie Ga Manyɛ ashi lɛ, nɛkɛ shia nɛɛ, manyɛ yeli wɔŋjie yɛ jɛi ni wɔkɛya shia kroko, nyɛbaakɛɛ akɛ tsɛmɛi bɛ shigba. Nyɛbaakɛɛ akɛ kɛjɛ obu ade afite. Shi bianɛ be nyɛwo kɛba ni nyɛkɛba social media. Mɛi komɛi lɛ miiwo sane ni amɛkɛyaa Twi maŋ platform nɔ. Ni amɛyawieɔ Twi. Ni amɛna akɛ shi. Ona ŋmɛnɛ migbla nibii amli nɛɛ. Ŋmɛnɛ ni shi bianɛ mite TikTok. Mɛi bi mi nɛkɛ sane nɛɛ migbla mli tamɔ bɔ ni migbla mli yɛ biɛ nɛɛ, etee mɛi komɛi ato mi. Oo, amɛkɛɛ, aa, nɛkɛ mɔ ji sane lɛ. Mɛi komɛi kɛɛ, oo, nɛkɛ mɔ ji sane lɛ. Be wɔ obaagbla mli kɛtsɔɔ mɛi komɛi ni nuuu sane lɛ shishi. Onu mishi. Gbonyo lɛ, egbɛi ji gbonyo ni, nyɛnyɛ gbonyo ni. Shi nɔ ko kɛ nɔ, ni nyɛ ni kɛ nɔ, no ana nu yɛ jeŋ fɛɛ. No ana alɛ okadi ko, no ana alɛ bulɛ ko, no ana alɛ woo ko. Ani nakai nyɛkɛ woo lɛ lo? Mɛni nɔ ni nyɛfɔ lɛ, nyɛwo lɛ Naa Dedei Omaedru ni ji etɛ nɔ aloo enyɔ nɔ. Ole akɛ, minaagba komɛi ni yɔɔ yɛ region ji akɛ, be ni manyɛ tsɔɔ esɛɛ ni ebashɛ yara be fɛɛ mɔ, abakɛɛ amɛ. Atsu kɛ daŋ kɛba regional, nyɛle akɛ shi nɔ ni ji, atsɔɔ nyɛ be pɔtɛɛ ni akpa fee yara. Yoo, mile akɛ ni afee yara amɛba, aloo amɛbaaa. Amɛtsu kɛba jio, amɛtsu jɛi. Amɛnyɛ akɛ akɛ amɛbaaa. Shi ni amɛba, ni ababakɛɛ nyɛ yara, akɛ nɛkɛ gbi ni afee yara. Kɛ mɛi komɛi jɛ sɛɛ, ni amɛba kɛ sane ba nyɛhiɛ, ni amɛkɛɛ akɛ shi amɛnyɛ afuko lɛ, mɛni sa akɛ nyɛfeɔ? Jeee shwiemɔ sa akɛ nyɛshwie amɛ. Esa ni amɛshwie amɛ. Esa po nyɛha ni amɛjaje. Dabi, nɔ ni ŋɔɔ naa ni amɛwie ji amɛkɛɛ akɛ amɛbote nii lɛ mli, ni amɛna akɛ afu gbɔmɔ. Amɛkɛ amɛ yɛ sane. No mɛni sane amɛkɛ amɛ ba? Agbɛnɛ ababakɛɛ ababi traditional council sane. Akɛ wɔle akɛ Ga traditional council efee yara. Kɛkɛ kɛ ababi Ga traditional council, wɔto gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ, shi amɛje wɔsɛɛ ni amɛjie gbonyo lɛ kroko, ni amɛkɛto lɛ kroko. Kɛkɛ dabi, be mɛi ni amɛyɔɔ regional sɛɛ, taflatsɛ, be jeee taflatsɛ, mɛi ni amɛ contain be. No kɛ amɛbabi sane ni akɛɛ, oo, nɔ ni nyɛwo nyɛkɛto lɛ, ni nyɛwo kɛtee lɛ, ni ŋmɛnɛ nyɛkɛba biɛ koni mɛni, ni mɛni wɔye, aloo wɔshã ni wɔtsɔko, aloo dabi, be nyɛtao nyɛye, no be sane ni nyɛye. Kɛ wɔyara fɛfɛo nɛɛ ni afee nɛɛ, ni akɛko akɛ nyɛkɛ nyɛ sixpence aba ni akɛfu mɔ ko. Shi nyɛtaa shi ni afu mɔ ni efee fɛfɛo, kɛ sane ko lɛ, later ni awie. Shi nyɛle akɛ kɛ nyɛwo loo akɛ jo foi lɛ, anyɛɛɛ afee. Ni amɛtsɔɔ nyɛ akɛ amɛji tsɛmɛi, be fɛɛ be ni ofee, obaafee, onyɛŋ okɛ otswa atswa. Onyɛŋ okɛ otswa atswa. Onyɛŋ okɛ nine bɛku atswa otsɛmɛi awe. No ŋmɛnɛ, mɛni nyɛkɛnyiɛ social media, nyɛkɛfeɔ, nyɛkɛgbaa mɛi anaa? Kɛ ni nyɛwie nyɛ, nyɛle akɛ be tsɛmɛi atsui baafa, kɛkɛ abaana nyɛ tsuasɛɛ, kɛkɛ dabi, mɔ ko enaaa nyɛ tsuasɛɛ. No mli lɛ nyɛkɛ injunction tee court, akɛɛ akɛ injunction aŋmɛ nɔ. Ni atee ni abote nyɛ mli ni ajie injunction lɛ nɔ. Bianɛ nyɛtee nyɛyawo gbonyo, nyɛkɛ gbonyo tee kroko. Be nyɛkɛnyiɛ, kɛ nyɛkɛɛ nyɛbaafee yara, nyɛbaanyɛ afee yara. Shi bianɛ nɔ ni atao akɛɛ nyɛ ji, Ga Manyɛ afu lɛ momo. Ni ekitaakamɔ ahe yɛ odɔŋ momo. Nɔ kɛ nyɛaafee shia yara, tamɔ normal yara, nyɛbaanyɛ afee. Shi kɛ nyɛkɛɛ nyɛfee Ga Manyɛ yara, belɛ no lɛ, nyɛsane nyɛnyiɛ. Nɔ ko bɛ. Ejaakɛ sane lɛ, emli agbala. Kɛ yara nɛɛ ni afee nɛɛ, bɔ ni yara nɛɛ kɛ shi, kɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo. Mɛni interest nyɛyɔɔ yɛ yara ni afeɔ, ni gbɔmɔ egbo, ni kɛ gbɔmɔ gbo lɛ fuu afuu lɛ. Shi jeee ni kɛ gbɔmɔ gbo akɛ, gbɔmɔ mɔ ko kɛtee wɔ ni namɔ kɛjɛ mli. Ni nɔ ni nyɛfeɔ, nyɛle akɛ nyɛmiishwie Gamɛi ahiɛ shi. Shi Gamɛi be shɛ ni Gamɛi fɛɛ baanu anɔkwale lɛ. Ni anɔkwale lɛ mɛi komɛi bɔi numɔ. No mɛi ni nyɛle akɛ shi amɛ hu amɛle. Ni nyɛle akɛ nyɛbaaba social media, nyɛbajie gbonyo hiɛ. Ni nyɛbafee fɛɛ nɛkɛ, oh, nyɛnyɛ gbonyo ni. Kɛ nyɛsumɔɔ, nyɛbaashã jio, nyɛbaaho jio. No lɛ nyɛsane ni. Ejaakɛ yɛ ni kɛ eshɛ nibii ni wɔmiitao ni wɔkɔlɔ kɛ nibii, jeee enɛɛmɛi kɛ nibii akɛ wɔba disturb wɔ. Ejaakɛ enɛɛmɛi mɛni kɛba wɔkpɔnɔ nɔ. Mɛni miŋma ajɛ shi kɛɛ yɛ. Kɛ nyɛfee enɛɛmɛi kɛ gbɔi lɛ naa hewalɛ yɛ wɔhe. Nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛjwɛŋ enɛɛmɛi. No Ga Manyɛ, afu Ga Manyɛ. Ga Manyɛ, afu Ga Manyɛ. Kɛ amɛkɛɛ amɛfee yara bɛ, gbɛ, loo lɛ ni amɛkɛɛ amɛmiitao eko ni amɛkɛ loo awo. No lɛ jeee mɔ ko esane. Amɛ loo ni. No amɛkɛfee nɔ ni amɛsumɔɔ. Hewɔ bianɛ ni afu Ga Manyɛ momo. Ni amɛwo loo lɛ kɛyato. Ni amɛkɛɛ amɛmiitao amɛfee yara. Yoo, wɔkɔlaa akɛ ekolɛ amɛfee yara akɛ Ga Manyɛ yara. Shi amɛmɔ de eko ni egbo. Ni amɛfee yara, tamɔ afeɔ mɔ folo yara. Ni jeee lumɔ yara. Mabi akɛ, kɛ amɛfee yara akɛ nibii ni amɛshi gbɛ kɛ nibii nɛɛ, nɛgbɛ amɛbaato lɛ yɛ, aloo ŋmala, nɛgbɛ amɛbaafu? No lɛ yɛ amɛdɛŋ. No lɛ yɛ amɛdɛŋ. Miŋma amɛ afu lɛ yɛ. Osu yɛ jɛmɛ. Awudome yɛ jɛmɛ. Ekomɛi yɛ jɛmɛ. Beni tsɔ akaba afu lɛ nɔ ma tɔ beni afu. No tsɔ bɔ traditional council lɛ yɛ ni amɛafu Ga Manyɛ yɛ. Amɛle yɛ ni amɛkɛ adeka awo ni amɛna akɛ shi esusuma yɛ jɛmɛ akɛ biɛ wɔfu Ga Manyɛ yɛ. No kɛ nɔ ko ni sa ni afee aha Ga Manyɛmɛi fɛɛ, jɛmɛ ni abaafee aha lɛ yɛ. Ejaakɛ jɛmɛ akɛ adeka awo ni atsa shi ni afu lɛ yɛ jɛmɛ. No, nomɛi tsɛmɛi asane ni. No amɛkana akɛ shi ja ana body lɛ pɛ dani abaanyɛ ni afee nɔ ko. Ni body lɛ ji nɔ ni no amɛdamɔ ni amɛkɛfeɔ nɔ ni amɛkɛfeɔ. Ni abotia lɛ akɛ shi efite gbogbo yɛ. Lamɔ efee mɛni po. Onu mi shishi. Ehɛɛ. No, amɛmɔ hewɔ. Ejaakɛ kɛ agbɛnɛ ni nyɛfee nyɛyara ta, bɛ nyɛbaakɛɛ jɛmɛ ayɔɔ nyɛ yɛ. Agbɛnɛ jɛmɛ obaabɔ otsɛ yɛ akɛ shi wɔna mɔ ko ni wɔmiitao ni ato lɛ manyɛ. Ona nɔ ni kɛ problems kɛ nibii baa bei komɛi. Mɛɛ jaase otao ni eba shã manyɛ ni nyɛkɛbaaba kita? Jaase ni nyɛkɛɛ nyɛbuuu lɛ, lɛ nɔ nyɛtaoɔ ni eshã kita? Yoo, ni mabi sane akɛ, bianɛ nɔ ni miyahi lɛ, yoo, bii lɛ fɛɛ bianɛ amɛshwa amɛ. Mɛi ni wo amɛ ŋaa kɛ nibii lɛ fɛɛ, amɛna akɛ shi mɛi yeee amɛbuaa amɛ. Hewɔ enɛ hewɔ, amɛmiisumɔ akɛ amɛbatsɛ maŋ lɛ ahiɛ ni akwɛ sane nɛɛ ni ato yoomo lɛ. Ele akɛ gbɛ nɔ ni abaafee. Ato yoomo lɛ, yoomo lɛ baato lɛ momo. Nyɛ, nyɛkɛɛ nyɛkpɛlɛɛɛ nyɛmiifee nyɛnii. Nɔ ni nyɛmiifee nyɛnii lɛ, nyɛmiitao nyɛkɛ nyɛshishiumɔ aba wɔ, koni wɔkɛ wɔhe aba wɔ nɔ ni nyɛmiitao nyɛfee lɛ mli, koni mɛi awie akɛ shi mɛi komɛi, ntsi komɛi ni kɛ ana lɛ, mɛi ana akɛ ji akɛ wɔle akɛ nyɛfee yara nɔ momo. No mli nɔ eko nyɛta mli nyɛkɛɛ nyɛfee yara. No lɛ tsɛmɛi ni amɛkɛ amɛhe wo enɛ mli. Kɛ nɔ ni nyɛfee lɛ ni nyɛshwa nyɛhe, abaanyɛ akɛke nyɛ. Shi abaanyɛ ana akɛ shi nɛɛ, enɛ nɔ ko nɛkɛ akaba dɔŋŋ hewɔ. Ejaakɛ kɛji tsɛmɛi bata mli, mɛi komɛi baakwɛ nɔ nɔ ni amɛkɛfee nakai nii lɛ nɔ, ni efee nyɛshishiumɔ. No nyɛya nyɛyafea nyɛyara, nyɛyafea nyɛshia yara, nyɛyato yoomo lɛ. Kɛji nyɛgbe naa, sane ni sa ni akɛ nyɛ aye kɛ toigbalamɔ ni sa ni akɛ nyɛ atsɔ nɔ, ni akɛ nyɛ atsɔ nɔ, koni mɛi komɛi hu kɛfee nikasemɔ. Nakai baakã amɛ. Shi tsɛmɛi nyɛɛɛ akɛ amɛkusama afee Ga Manyɛ yara. Koni nɔ ni amɛtaoɔ ni amɛnine ashɛ nɔ, ni amɛnine ashɛ nɔ. Sane lɛ miikɔ, wɔyɛ wiemɔ pii ni wɔbaawie. No wɔkafite be lɛ, shi nɔ ni mɛi, sane ni maŋ nu lɛ, migbala mli, amɛnu akɛ Ga Manyɛ afu lɛ. Gbɛi ni ji Ga Manyɛ, Ga Manyɛ afu nakai gbɛi momo. Gbɛi ni ji Ga Manyɛ, Ga Manyɛ afu, afu nakai, Ga Manyɛ ko bɛ dɔŋŋ. Ga Manyɛ ko bɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ shi nɔ ni baanyɛ atsɛ bo Ga Manyɛ, aye fɛɛ yɛ odɛŋ, ayafu. Onu mi shishi? Aye fɛɛ yɛ odɛŋ. Ekolɛ amɛbaanyɛ akɛ amɛna lɛ mɔ tsɛ, amɛbaafo eko yɛ Ga Manyɛ ni amɛtsɛ lɛ Ga Manyɛ. Shi mi, mitsɛɛɛ lɛ Ga Manyɛ dɔŋŋ, ejaakɛ lɛ akɛ aye kita kɛ nibii fɛɛ yɛ edɛŋ. Jeee manyɛ ji lɛ dɔŋŋ. Afu lɛ. Ejaakɛ kɛ mɛni tsɔɔ akɛ esa ni atsɛ afili lɛ nakai we nine lɛ, ni tsɔɔ akɛ lɛ ji Ga Manyɛ, ni egbe shi kɛ abaafee kusum, abaajie nakai nibii lɛ fɛɛ dani akɛ lɛ baawo fridge mli. Ni awieɔ ni minako akɛ shi, amɛmiiwie akɛ shi, wɔyɛ afili lɛ po ee, wɔyɛ afili lɛ po, minuko yɛ social media. Shi kɛji amɛyɛ wɔ, amɛha ni wɔna. Shi kɛji amɛyɛ, be ni yɛ ni nibii shɛɔ, be ni amɛkɛba momo. Dabi, ejaakɛ kɛji aje ko afili lɛ, anyɛɛɛ akɛ tsɛmɛi ata shi dani abaakɛɛ abaa set committee kɛ nibii. No ni yɔɔ afili lɛ dɛŋ. Ato mɔ ni nyɛkɛbaaba, kɛkɛ akɛ afili lɛ awo lɛ. Shi nyɛ hu nyɛle akɛ shi kɛ nyɛyɛ body lɛ, no ji hewalɛ momo ni nyɛyɛ. Dabi. Ba mi bɔ nyɔmɔ. No mikɛɔ bo lɛ, amɛ amɛsane ni. Mi, mitooo Ga Manyɛ. Mi, mitooo Ga Manyɛ. Shi yɛ ni nibii yaa nɛɛ fɛɛ, nyɛshishiumɔ kɛha Ga-Dangme. Ni wɔteŋ mɛi komɛi wɔfo yɛ wɔnibii ni eŋmɛŋmɛ wɔhe. Ni be ni wɔyaa, baakɛɛ ni mɛi kɛ nibii bɛ wala wɔteŋ. Baakɛɛ ni mɛi kɛ nibii, mɛi komɛi hu eŋɔɔ amɛnaa. Akɛ Ga Manyɛ yara fee wiewiee nibii, Gamɛi komɛi eŋɔɔ amɛnaa. Kɛkɛ amɛtee TV station, Ashanti Tsɛmɛi a-TV station, kɛkɛ amɛwieɔ tsui. Ashanti mɛi a-TV station, kɛkɛ amɛwieɔ tsui. Aloo gbɔi a-TV nɔ, kɛkɛ amɛwieɔ tsui kɛ wiemɔi komɛi, kɛkɛ amɛlaaga amɛ ni nyɛteŋ mɛi komɛi, enɛ ni nyɛtaoɔ ni nyɛkɛbaye maŋtsɛ kɛ maŋjaa nibii nɛɛ. Onu mi shishi, wɔ be ni nyɛkɛɛ obaakɛɛ jeee nɛkɛ, wɔsɛɛ be ni nyɛkɛɛ Ga Manyɛ yara. Bianɛ nyɛfɛɛ, nyɛkɛba mu Ga Manyɛ yara. Ni sɛɛ nɛɛ nyɛkɛɛ shi ni ajie Ga Manyɛ wiemɔ yɛ AI nɛɛ mli, eŋɔɔ nyɛnaa, onyɛ ba nyɛwie. Bianɛ ni afee press conference ni Ga Maŋtsɛ lɛ hu tsɛ lɛ ni nɔ ni esa ni afee, ni nyɛkɛɛ shi jeee nyɛkɛba Ga Manyɛ nɔ. No hewɔ wɔbaana nɔ ni wɔkɔ nyɛkɛbaaba. Amɛmiifu jeŋ. No tsɔɔ, gini jeee nɔ fɛɛ nɔ ni afuɔ. No hewɔ nyɛ nibii fuufuu ahu, nɔ ni be ni obaashɛ ni obaafu agbɛnɛ ni okuku lɛ baatsi agbɛnɛ, okɛbaakpe. Okuku baatsi agbɛnɛ, okɛbaakpe. Yoo, ni abote afi hee mli. Akɛ oblahii lɛ fɛɛ amaŋtsɛ. Afi nɛɛ wɔgbɛkpamɔ ji akɛ nibii aloo nibii komɛi baaje kpo ni eba. Bɔ ni afee ni oblahii lɛ amɛniji ateke amɛtsɛŋ. Wɔmiibi akɛ, yɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ afi nɛɛ ni abote mli lɛ, mɛni nyɛyɔɔ kɛha oblahii lɛ, akɛ oblahii amaŋtsɛ? Bɛ, nɔ ni mawie ji, bɛ, afi nɛɛ mli lɛ, tamɔ bɔ ni ona akɛ shi kɛ slot ba kɛ nibii ni ahɔɔ hɔɔ kɛ nibii lɛ, afi nɛɛ, ni afee tamɔ hɔmɔ baaa mli. Ejaakɛ Ga fɛɛ tsɛ ni ji King Tackie Teiko Tsuru, eya ni wɔ create nɛkɛ GaDangme Youth Forum nɛɛ. No afi nɛɛ shishi ni aje, wɔna slot pii ni wɔkɛbaa mɛi ni miitao ni amɛya nɛkɛ soja kɛ fire kɛ nɛkɛ immigration kɛ nibii nɛɛ. No anɔkwale wɔna oblahii pii ni miitao ni amɛya nɛkɛ service nɛɛ ni akɛ slot ji nɛɛ ha amɛ, atsɛtsɛ ekomɛi ni mɛi komɛi lɛ hu ena message akɛ shi amɛnibii gbɛjianɔtoo ni esa ni atsɔtsɔ nɔ kɛ nibii, amɛbɔɔ yaa kɛ nibii. No hewɔ eya ni ana akɛ hiɛnɔkamɔ ko yɛ. Ni nibii ni wɔyɔɔ ni wɔjɔɔ akɛ enɛ ma wɔshikpɔŋ nɔ, enɛ ma wɔshikpɔŋ nɔ, kɛ abaaya aye Gamɛi ŋmɛnɛ, nakai nibii lɛ eba Gamɛi adɛŋ. Ni Gamɛi hu naa nitsumɔ yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ mɛi ni amɛmiitao ni amɛkase amɛninenaa nitsumɔ nɛɛ, GaDangme Youth Forum nɛɛ, ekwɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo, wɔna oblayei abii ni amɛmiitao ni amɛkase amɛninenaa nitsumɔ ni nakai gbɛjianɔtoo lɛ hu wɔnyiɛ mli. Agbɛnɛ nitsumɔi komɛi hu ni abaaya outside ni abaatsu yɛ Sweden kɛ nibii fɛɛ yɛ GaDangme Youth Forum nɔ. Ŋmadɔɔromɔ naa wɔna Gamɛi abii ni amɛbaaya ni abaatsutsui nɛkɛ maja nibii nɛɛ. No hewɔ lɛ diɛŋtsɛ wɔkwɛ akɛ shi maŋtsɛ ni wɔna nɛɛ kɛ nibii ni baa, efeee wɔ fɔ. Mɛni hewɔ esa ni wɔkakɛɛ akɛ shi mɛni, mɛi maŋtsɛ kome pɛ lɛ ni ayɔɔ yɛ. Ekome pɛ ayɔɔ. Sɛɛ bɛ ekome ni. Enyiɛ nɔ ataa. Ekome nɔ ataa. Ni etsu nɔ ni sa ni etsu. Onu mi shishi, aye odase. Gbekɛbii fɛɛ ye odase. Abifao fɛɛ ye odase. Eye, ejie mli. Eye kɛmiibua abifao abii. Ewie akɛ esa ni abifao fɛɛ abifao aya skul. Kɛ ana bo onyɛ ekomɛi ni onyɛ, esa ni amɔ bo ni akɛ bo aba fɔlɔ mli ni amɔ bo. Bianɛ Ga State Security Task Force hu yɛ gbɛ yɛ ba. Ɛhɛɛ, no, misumɔɔ akɛ wɔbi. Shi dani no ekɛba tsɔ yɛ blɔfo kɛɛ, if you can't beat them, join them. Hewɔ wɔmiikpa mɛi fɛɛ ni yɔɔ sɛɛ ni amɛgbala guns akɛ, kɛ nyɛna akɛ nyɛgbala guns lɛ dɔŋŋ, nyɛbafata wɔhe. Ni wɔtsia Ga ni eya hiɛ. No, no. Kɛ Ga tee hiɛ, wɔ fɛɛ amɛmɛi eko baatsu wɔhe. Fe nɔ ni wɔbaaya, kɛ wɔkɛɛ nɛɛ nɔ ni bɛ mli fɛɛ wɔkɛkpɛtɛ he. Kɛ wɔjie yɛ mli lɛ, wɔbaaya wɔhiɛ. Jio, ntsɛ, nɛkɛ task force ni atseɔ nɛɛ, ani atse eta, aloo ni kɛ atseko lɛ, mɛɛ be hu abaatse? Atse, anyiɛ nyiɛ nibii amli. Anyiɛ nyiɛ gbɛjianɔtoo kɛ registration kɛ nibii. Onu mi shishi, ni wɔtsɛ ni ji King Tackie Teiko Tsuru lɛ, enyiɛ gbɛjianɔtoo lɛ mli. Agbɛnɛ wɔtsɛ ni ji Sempe maŋtsɛ ni ji Nii Adote Otintor, lɛ hu aye emli kɛ tsɛmɛi kpanakpanai. Wɔnyiɛ Ga fɛɛ Oblahii maŋtsɛ. Wɔnyiɛ Bɔkɔbɔkɔ maŋtsɛ, wɔnyiɛ Ga fɛɛ Shipi. Ona amɛ, nɛkɛ maja nibii nɛɛ mli ni wɔmiikwɛ ni wɔmɔ. Etsɛŋ tsɔ wɔbaaje kpo ni wɔbaatsu Ga nitsumɔ. Ni jeee ni wɔkɛ task force nɛɛ miiba ni wɔkɛbafee nibii komɛi ni esaaa aloo ejaaa. Shi wɔkɛma wɔkɛbajaje nibii koni ana akɛ shi maŋ ni wɔyɔɔ, onukpai yɛ nɔ. Ni mɛi ni amɛwoɔ maŋ lɛ wuiwui, mɛi ni amɛfeɔ subaŋ gbohii ni esaaa, ni esa ni Ga maŋ nibii ashɛ ni ashishi Gamɛi fɛɛ, wɔbaabote mli. Ni nɛkɛ task force nɛɛ baagbala nitsumɔ pii kɛba, ejaakɛ shi jeee biɛ ni mawie nɔ fɛɛ nɔ yɛ. Nibii komɛi ni Ga State Security Task Force nɛɛ ni akɛba, oblayei kɛ oblahii fɛɛ baana nɔ ko ni amɛtsɛ. Asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi hu baana nitsumɔ kɛjɛ nɛkɛ Ga State Security Task Force nɛɛ. Onu mi shishi, no Ga State Security Task Force lɛ, eji nɔ ko hu ni kɛ ekomefeemɔ baaba. Ni asafoiatsɛmɛi fɛɛ kɛ asafoianyɛmɛi fɛɛ, mɛi ni kɛɛ biɛ ato maŋtsɛ enyɔ, mɛi ni kɛɛ biɛ wɔ eko ara ka, wɔbaa use Ga State Security Task Force nɛɛ ni wɔkɛfee nii lɛ ekome, ni wɔkɛgbala ekomefeemɔ. Ejaakɛ kɛ eko naa yaa ni ekolɛ akɛɛ jɛmɛ Sempe division ji jɛmɛ, aloo Sempe biɛ, Sempe bii nɛkɛ nɛkɛ ni afee sane nɛɛ, wɔ task force lɛ wɔkɛɔ akɛ shi mi miiya asafoiatsɛ yɛ biɛ, mi miiya asafoiatsɛ yɛ biɛ, wɔ fɛɛ wɔya, ejaakɛ wɔnyɛŋ wɔhe baashɛ nyɛnɔ. Onu mi shishi, no nɛkɛ task force nɛɛ ekɛ ekomefeemɔ baaba. Ejaakɛ mɛi ni amɛbaajwɛŋ akɛ ni Abola kɛ Sempe yeee, Gbese kɛ Sempe yeee, anyɛmɛi ni amɛjɛ Abola, ni asafoianyɛmɛi ni amɛjɛ Sempe, ni wɔ fɛɛ wɔmiitsu nitsumɔ kome. No jɛmɛ mli nɔŋŋ ni abaanyɛ ni akɛ-create nɛkɛ ekomefeemɔ nɛɛ, kɛkɛ wɔya wɔhiɛ. Jɛmɛ mli nɔŋŋ abaanyɛ akɛ-create nɛkɛ ekomefeemɔ nɛɛ. Yoo, ntsɛ, bɛ kɛ nakai lɛ, sane ko miigba minaa yɛ wɔ Ga nɛɛ ni wɔta nɛɛ, akɛni ofee oblahii amaŋtsɛ. Ejaakɛ wɔmiikpɔ jɛ Ga. Mɛni makɛɛ? Enɛ, kɛ wɔtsɔ lɛ mli, ni awo atade komɛi, bɛ atsɔ kɛnyiɛ street lɛ nɔ, yaaba, mɛi ni shɛre kɛmiifo shi, shɛre kɛmiifo shi. Enɛ ji nibii komɛi ni yaa nɔ yɛ Ga. Titri Hɔgbaa. Nɛkɛ nibii nɛɛ yaa nɔ. Mɛɛba? Ebaa lɛ nɛkɛ. Akɛ oblahii amajɛ nɛkɛ subaŋ nɛɛ kɛ nifeemɔ nɛɛ, mɛni wɔfeɔ yɛ he? Ni te wɔfeɔ lɛ tɛŋŋ? Ona akɛ shi enɛɛmɛi task force lɛ, amɛnitsumɔ eko ni. Ejaakɛ shi nɔ ni nyɛfeɔ, mɛni kɛbaa maŋ? Kɛ mɛi kwɛ yɛ social media, mɛni outcome, aloo mɛni comments ji nɔ ni nyɛnaa? No onukpa bɛ Ga, no nɛkɛ bɛ Ga, no nɛkɛ bɛ Ga, no enɛɛmɛi task force anitsumɔ ni. Onu mi shishi, bei pii lɛ, ona oblahii amɛfeɔ nibii ni amɛle akɛ nibii ni amɛfeɔ ehiii, ni kɛji wɔkɛɛ wɔmɔ naa, aloo amɔ naa, be baashɛ ni Ga amɛbɛ nɔ ko ni amɛbaanu, aloo abɛ gbeyei ko ni nɔ ko ni amɛbaashe gbeyei dɔŋŋ. Onu mi shishi, task force nɛɛ, ona, kɛ wɔkɛɛ akɛ ŋala ebeee, ni yɛ ni Ga shɛɔ, esa ni ŋala nɛɛ ebe. Ni etsɛŋ tsɔ obaana akɛ shi ebaabɔ ŋalamɔ, ni ebaŋala aahu ni ebaatso. Onu mi shishi, ni ebaatso aahu ni kɛ ebɔtso aahu ni wɔna akɛ ni eshɛ, esa ni agbɛnɛ agbe La aloo ani La aba shi, ni wɔbaani La aba shi. Ejaakɛ wɔbaamɔ wɔgugɔ ni wɔkɛwo fee ŋmɔ. Wɔbaatsimɔ wɔtsɛ ni wɔkɛtsi nii, wɔbaaŋamɔ wɔhiŋmɛi ni wɔkɛsaa nii. Ejaakɛ shi nɔ ni wɔnaa nɛɛ, kɛ wɔbii hu ni wɔfɔfɔɔ lɛ miiba, te mibaana amɛ kɛ tɛŋŋ? Onu mi shishi, kɛ wɔbii ni fɔfɔɔ lɛ miiba ni amɛna enɛɛmɛi, kɛ nibii akɛ gbɔmɔ nyiɛ gɔta mli ni esele, ni ekɛɛ agbe wɔ ni ewu gɔta, ni akɛɛ efee mɔ nɛkɛ ni efee, ni akɛɛ efee mɔ nɛkɛ, ni okɛ mibi ta shi ebi naa akɛ, oo, kɛ awu gɔta nii kpakpa ni. Sane lɛ naa wa. Sane lɛ naa wa. Onu mi shishi, no mli lɛ jeee wiemɔ ni misumɔɔɔ ni mawie nɔ fiaa nɔ yɛ biɛ. Shi kɛji afã kpo lɛ, abaabi akɛ Ga nɔ nɛ lo? Ni abaana akɛ lɛɛlɛŋ akɛ blema Ga ni wɔteŋ wɔku wɔsɛɛ ni wɔkɔ. Wɔku wɔsɛɛ ni wɔkɔ kɛba. So, wɔba nifeemɔi ni afeɔ yɛ Ga. Kɛji kujiemɔ ajieɔ, leebi wɛlɛŋ. Kɛji yara afeɔ, leebi wɛlɛŋ. Kɛji yeli kɛ nɔmɔ atsɛ, leebi wɛlɛŋ. Abaata nifeemɔ shishi, abaata change aahu. Nyɔɔŋ, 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 yei tsɛremɔ. Kɛ atswa gbɛjianɔ kpaa, ni ayɛ daŋ shamɔ tsofa. Kɛ brush, Pepsodent kɛ leebi ni abaashata. Ni abaasaa anyiɛ mli. Kɛyashi leebi mli ji nyɔŋma. Mɛni subaŋ hu nɛ? Yoo, ŋmɛnɛ jɛ. No hewɔ lɛ etsɛɛɛ akɛ wɔtsa shi, esa ni wɔna nibii ni jeɔ kpo ni ebaa Ga ni kɛ wɔkɛɛ wɔmɔ naa, ejaakɛ ŋmɛnɛ ashada. Ŋmɛnɛ ajie, be baashɛ ni efolo po kɛ ajie, anaaa lɛ nɔ ko dɔŋŋ. Be baashɛ ni kɛ ajie yaya mli fɛɛ kɛ hiɛ, anaaa lɛ nɔ ko dɔŋŋ. Ejaakɛ ni abɔ daŋ shamɔ, ni abɔ efolo jiemɔ, mɛni ji nɔ ni afeɔ yɛ he? Onu mi shishi. Atsu yɛ ni. Atsu yɛ ni, no agbɛnɛ nyɛhaa wɔjie wɔ efolo moŋ. Ni bɛ efolo lɛ, ntsɛ taflatsɛ. Dabi, bianɛ wɔkana nɔ ko yɛ gbɔmɔtso lɛ. Gbɔmɔtso lɛ fɛɛ akɛ shi ni ana nɔ fiaa nɔ. No hewɔ wɔbaata shi ni wɔkwɛ enɛ. Ni kɛji oto enɛɛmɛi etsumɔ koni oblahii abii komɛi hu ate shi ni ajɛjɛ bo. Mi lɛ jɛmɔ mile. Shi kɛ ojɛ mi ni obako hiɛ, mi lɛ kɔɔyɔɔ kɔɔyɔɔ. Ejaakɛ mi lɛ, mifeɔ akɛ shi nɔ ni mifeɔ mikɛ mla hu fata he. Ni jeee nɔ ko gbonyo mifeɔ. Ni kɛ nɔ ko gbonyo mifeɔ, tsɛmɛi baatsɛ mi. No nyɛteŋ mɛi komɛi ni nyɛfeɔ nibii ni kɛ aba kɛ nyɛ jɛ nyɛ social media kɛ nibii. Shi kɛ ojɛ ni ajo ŋlɛ nɔ, bo lɛ ntsɛ, obaana akɛ shi sane baanina bo. Ejaakɛ nɔ ni mifeɔ, ntsɛko gbɛ. Nɔ ni mifeɔ, mibaajɛko bo. Nɔ ni mifeɔ, mikɛ bo baafeko nɔ ko. Onu mi shishi, nɔ ni ofeɔ, mibi edako, mibi mina nɔ ni ofeɔ. Ni mifite shika yɛ mibii yɛ ya school. Mɔ ko hu mibi miikwɛ. Mɔ ko sumɔɔɔ nɔ ni ofeɔ, ebi aba hiɛ nakai gbɛ nɔ ni ofeɔ. No kɛji atsake lɛ, obaaba akɛ shi obaa-attack mi kɛ nibii. Be nɔ lɛ sane baanina bo. Ewɔ mi na fi yɔ yi. Mabi akɛ ma. No tsɔɔ akɛ shi task force lɛ bɛ baatsu enɛɛmɛi fɛɛ he nii. Agbɛnɛ AMA, Ga Traditional Council kɛ lɛ baana collaboration ni ji tsakpaa. Akɛ shi nɛkɛ permit kɛ nibii nɛɛ ni abaakɔ kɔɔyɔɔ nɛɛ kɛ nibii lɛ, ayɛ quota ni abaaha security task force. Ejaakɛ bianɛ kɛ obaafee nɔ ko lɛ, obaakɔ permit. Ni permit lɛ, abaatsɔɔ bo time ni okɛbaakpa. Agbɛnɛ nɛkɛ jwɛi kɛ nibii fɛɛ ni nyɛbaafee fɛɛ kɛ nibii ni ayɛ oblayei abii kɛ nibii ni bɛ baabɛɛ nɛkɛ jwɛi kɛ nibii nɛɛ yɛ task force lɛ mli nɔŋŋ ni amɛbaana nyɔmɔwoo. No permit lɛ, abaatsɔɔ bo shika ni okɛbaafata he. No nɛkɛ mɛi ni amɛbɛ baasaa jɛmɛ ni kɛ agbɛnɛ ni abaana akɛ jwɛi kɛ nibii yɛ gutter jia mli kɛ nibii nɛɛ fɛɛ ni abaasaa sɛɛ, amɛ hu abaana nyɔmɔwoo. No bo lɛ tsɛ, kwɛmɔ task force, kwɛmɔ nibii ni wɔlɔ task force. Onu mi shishi? Ni agbɛnɛ mɛi ni amɛ hu kɛ otswa nii ni otswa fe ni agbɛnɛ abaaloo nibii fɛɛ ni akɛbaa traditional council lɛ, koni ajie onaa yɛ jɛmɛ. Esa ni eji akɛ, ani nɛkɛ gbɛjianɔtoo ni atoɔ nɛɛ, mɛi ni baatswa nii, spinners lɛ, mɛi ni tswaa lalai lɛ kɛ DJs lɛ, atsɛ amɛ fɛɛ kpee. Abaatsɛ amɛ kpee. Atsɛ amɛ fɛɛ kpee, ni akɛ amɛ awie. Kɛ abaaha yibɔ lɛ, kɛ atswa ŋmɛji 10 aloo ŋmɛji 9 lɛ, akpa nifeemɔ ejɔ yɛ Ga. Ejaakɛ nɔ hewɔ ndamɔ biɛ ni miyɔɔ akɛ ŋmɛji 10 aloo ŋmɛji 9 mli lɛ, gbekɛbii ni amɛyaa skul lɛ, be ni obaana atswa ŋmɛji 10, 11, 12, amɛdamɔ jara. Gbekɛbii fɛɛ le je nɛɛ lala fɛɛ ni atswaa. Amɛle lamɔ. Hɔgbaa nɛɛ mifo tsɔne yɛ Jamestown kɛmiiya Chorkor ni amɛ. Ni mita tsɔne yɛ gbekɛbii etɛ. Amɛbata tsɔne yɛ mli, taxi nɛɛ mli. Ni driver lɛ tswa Ga lala ko. Ni gbekɛbii nɛɛ kɛ amɛnaabu bo mli. Ni amɛbɔi lamɔ. Driver kɛɛ kwɛ, nyɛbuuu mɔ, nyɛfea diŋ yɛ jɛi, nyɛkɛ onukpa yɛ car mli. Be gbekɛbii lɛ lala lala he lolo lolo. Ni mikɛɛ driver akɛ, akutso lɛ mli ni amɛyɔɔ, atswaa nii aahu, ni je tsɛreɔ. Lala daa ni atswaa yɛ jɛmɛ. Hewɔ ni atswaa yɛ jɛi ni amɛna be ni atswaa lala ni amɛla. Nakai nɔŋŋ amɛ hu amɛbaafee mɛni? Amɛbaalala. Shi mi he ni miyɔɔ, mibi he ni miyɛ lɛ, kɛ lala nɛɛ, amɛle lamɔ. Ejaakɛ afɔɔɔ nifeemɔ yɛ jɛi. Hewɔ ni amɛaanu yɛ, ni amɛbaakase. Bɔ ni, hewɔ kɛ akɛ be to nɛkɛ nifeemɔ he, akɛ afee ni kɛ ashi ŋmɛji 9 aloo ŋmɛji 6 aloo ŋmɛji 7 pɛ, akpa change a, wɔbaaya wɔhiɛ. Ni helai komɛi po ni mɔɔ wɔ. Ni esa, nakai helai lɛ, emɔɔɔ wɔ. Ejaakɛ gbɔmɔ adesa baaye nii nyɔɔŋteŋ. Nyɔɔŋteŋ, nyɔɔŋteŋ. Ni mɛi komɛi abɛ hu ni amɛhiɔ ni amɛtsuɔ amɛnii. Kpaako ta shi ni oye nii. Kɛlɛ hu eba shishramɔ. Ekɛ bo baaye nii. Baaye. Kɛ elamɔ mɔ bo lɛ, hewɔ gbele ni esa ni agbo lɛ ɔ, bianɛ no eba nɔ. Ona akɛ Ga wɔŋgbo ni wɔyɔɔ sɛɛ. Ni gbele lɛ, eya ni wɔle akɛ wɔsumɔɔɔ lɛ. Ejaakɛ kɛji agbo lɛ, kwɛmɔ nibii ni Gamɛi kɛfeɔ. Kwɛmɔ nibii ni Gamɛi oblayei kɛ oblayei kɛfeɔ. Nyɛha gbele lɛ sɛɛ koni eta shi. Nyɛha gbele lɛ sɛɛ koni gbele lɛ ata shi. Ejaakɛ gbele lɛ na akɛ, ee, nyɛsumɔɔ mi ee. Kwɛmɔ be ni gbɔmɔ adesa woɔ gutter yɛ gbɔmɔ ni egbo he. Kwɛmɔ be ni gbɔmɔ adesa lugu he yɛ gbɔmɔ ni gbele lɛ ni agbo he. Ni wɔta shi ni wɔkɛɛ, ee, wɔnyɛmi nɛɛ, mɛni gbele lɛ ee. Kɛkɛ wɔŋgbo. Kwɛmɔ, efee ni lɛ ni agbo lɛ jɛmɛ. Within 1 week lɛ, kɛ mɔ ko miigbo lɛ, amɛ 2 weeks obaana akɛ mɔ ko egbo yɛ jɛmɛ. Ni kɛ fɛɛ ŋkɔ obaanyɛ okɛ mɛi ta shi ni kɛ amɛbuɔ ni kɛ akɔntaa kɛ oyɔɔ sɛɛ akɛ ni ashimashi gbo nɛɛ, eshɛko 2 weeks ni agbo yɛ nakai akutso lɛ mli nɔ. Kɛkɛ mitsɛ biɛ. No hewɔ amɛ example ji. Onu mi shishi, wɔsumɔɔ gbele lɛ. Ni wɔha ni gbele lɛ aba esɛɛ yɛ jɛmɛ. Onu mi shishi, kwɛmɔ, ni esa afi lɛ, kwɛmɔ gbele lɛ ni agbo gbo yɛ akutso lɛ mli. Agbo lolo lolo. Okɛ onyɛmi nyiɛ nɔ, wɔnaa lɛ dɔŋŋ. Okɛ onyɛmi nyiɛ nɔ, kɛ emusu nɔ, kɛ egbee shi lɛ, egbo. Ni kɛ egbo, nibii ni akɛfeɔ. Kɛ egbo, nibii ni akɛfeɔ, kɛ gbele lɛ damɔ sɛɛ kɛkɛ ekwɛ nyɛ. Yoo, nyɛsumɔɔ mi ee. Agbɛnɛ hu. Mina akɛ Ga sumɔɔɔ mi. Agbɛnɛ, nibii komɛi ni yaa nɔ hu nɛ ji akɛ, wɔ Gamɛi kɛ agbo, wɔfeee otsinamɔ. Wɔfeee naawɔtsi. Otsinamɔ ni wɔfeɔ ji akɛ afɔ bi. Kɛ be kɛ ena otsi aloo gbi kpaanyɔ, dani afeɔ otsinamɔ. Shi kɛ gbɔmɔ gbo lɛ, wɔfeee otsinamɔ, wɔfeee naawɔtsi. Wɔ Ga Sate lɛ, kɛ agbo lɛ wɔkpeɔ shi etɛ. Wɔteɔ, wɔbuɔ yara, wɔtoɔ yara lɛ gbɛjianɔtoo kɛha efu feemɔ. Shi bianɛ, wɔkɔ mɛi komɛi akusum kɛba, ni kɛ agbo lɛ, ni afeɔ lɛ kɛ otsi lɛ, ni kɛ oyashɛ otsifeemɔ nɛɛ shishi lɛ, ntsɛ, eyɛ muji. Mɛni nɛ, wɔle akɛ nibii nɛɛ ŋwɛi tɛ, wɔle tɛ. Mi lɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ matsu he nii, ejaakɛ shi kɛ gbɔmɔ gbo lɛ, onaa lɛ dɔŋŋ. Ni kɛ gbɔmɛi hiɛ kpata, ni oblahii kɛ oblayei hiɛ kpata, kɛ be shɛ ni atsu nii lɛ, namɛi ji mɛi ni kɛɛ atsu nii lɛ? Onu shishi, namɛi ji mɛi ni kɛɛ atsu nii lɛ? No, esa ni wɔkɛ wɔnane ama shi. Ni kɛ wɔtsake nibii lɛ, wɔkwɛ akɛ nɛkɛ gbele kɛ nibii ni yaa nɔ, bɔ ni wɔle akɛ eyaa nɔ, ebaaya nɔ nakai nɔŋŋ lo. Ejaakɛ wɔsumɔɔ gbele lɛ. Kɛ naawɔtsi ni akɛɛ afeɔ, nibii ni obaana yɛ jɛmɛ. Bo diɛŋtsɛ obaabi akɛ naawɔtsi afeɔ, aloo ŋmɛnɛ ni afeɔ gbonyo party lɛ, ni ole bɔ ni amɛtsɛɔ lɛ. Ŋmɛnɛ ni afeɔ, no kɛ naawɔtsi ni wɔna nɛɛ, bɔ ni abaakɛɛ afu gbɔmɔ, ni bɔ ni akɛɛ afu gbɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ, kɛ nibii ni afeɔ. Moto ji bɔ ni abaatila, bɔ ni abaafee tsɛ, bɔ ni abaakɛɛ ajɔ jɛ aba ni abaakɛɛ mɔ ko epila ko, abaakɛɛ mɔ ko eŋmɛ ewala lɛ. Minyɛŋ makɛɛ akɛ shi mibaa ni naa tsutsu, aloo mɛni. Shi be ni wɔhiɛ fa ko, ni afeɔ yara yɛ Ga mli, be ni nii gbo ni afeɔ nii yara yɛ. Yara kɛ afeɔ lɛ, sansara mɔ ni asa, asara. Kɛ asara sa lɛ, niyenii fioo ni awo kɛba, kɛkɛ aye. Ni nɔ atsɛɔ lɛ akɛ adetsa ni. No pɛ afeɔ. Shi bianɛ, etsɔ ekoŋŋ krɔŋŋ. Etsɔ ekoŋŋ krɔŋŋ. Ana nitsumɔ ni yɔɔ Ga, nitsumɔ da. Ni kɛ wɔkɛɛ wɔbaawie, ni wɔfɔ naa ni yɛ. Be baashɛ ni wɔbaakɛɛ akɛ mileku, mileku lɛ, be lɛ eho momo. Ni this the time ni esa ni atsu Ga nitsumɔ. Ejaakɛ mɛi komɛi naa akɛ wɔ Ga, wɔyɛ Ga. Mɛi komɛi kɛ subaŋ komɛi jɛjɛ kutsei komɛi ni amɛkutsei amli lɛ diɛŋtsɛ ate shi kɛwo amɛ jɛmɛ. Shi amɛnaa akɛ oo, kɛ wɔkɛba Ga gbɛ, Ga lɛ mɔ ko eteee shi. Oo, Ga lɛ awie, Ga kɛ awie anyɛ aba hiɛ. Ga nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Ni amɛ, kɛ otee amɛkutsei mli po, nɔ ni amɛfeɔ, amɛnyɛɛɛ amɛfee yɛ jɛmɛ. Ni amɛkɛba Ga, ni kɛ owie, Ganyo nɔ baakɛɛ akɛ shi lɛ, Ganyo nɔ baate shi awo bo, Ganyo nɛɛ baafee fɛɛ nɛkɛ. Onu mi shishi, wɔwie tsɔ. Miikpa tsɛmɛi afai. Amɛkɛ amɛhiŋmɛi akwɛ Ga fioo. Aloo kɛ be shɛ po, amɛdress ni amɛfɔ amɛtsɔ nii, ni amɛbaye kutsei amli. Ni amɛkwɛ nɔ nibii ni yaa nɔ yɛ kutsei amli. Ejaakɛ kɛ abaawie, abaakɛɛ onukpa bɛ Ga lo. Ni kɛ akɛɛ onukpa bɛ Ga, jeee politicians kɛ MP kɛ assemblymen akɛwieɔ lɛ. Shi maŋtsɛmɛi ji onukpai ni akɛwieɔ. Shitsɛmɛi. Shitsɛmɛi. Nɔtsɛmɛi. Nɔtsɛmɛi. Amɛji mɛi ni akɛwieɔ. Onu mi shishi. Ni kɛ atee nitsumɔ kɛ politician baakɛɛ akɛ shi, ashi amɛ, asumɔɔɔ ni afite amɛ vote. Mi onyɛŋ okɛɛ mi enɛ. Onu mi shishi, ekolɛ maŋtsɛ nɔ baakɛɛ lɛ baakwɛ bɔ ni ekɛ bo yɔɔ. Ni shi mi lɛ, ona, miwie nɔ ko yɛ biɛ, mikɛ wiemɔ baawa biɛ. Yoo, ntsɛ. Aa, bɛ wɔbi yɛ tɛ. Ona be wiemɔ ni oyɔɔ, kɛ oshɛ wiemɔ ni okɛha Ga tete kɛ tete fɛɛ. Agbɛnɛ, oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Ga, amɛŋaawoo. Oblahii kɛ oblayei ŋaawoo ni mikɛbaaha amɛ pɛ ji, amɛna amɛwɔŋ tsui. Ni amɛkɛ amɛhe akawo subaŋ gbonyo amli. Shi Ga fɛɛ maŋtsɛ kitakita ko tsulɔ enyɛ gbɛjianɔtoo kpakpa ekɛha amɛ. Ni ji Abiasuma. Ni ji Accra fɛɛ maŋtsɛ. Mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko bɛ eko. Ga fɛɛ tsɛ kɛjɛ Ga Mashi kɛyagbe Prampram. Mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko bɛ. Ga fɛɛ tsɛ. Mɔ ko, mikɛɛ mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko bɛ. Mikɛɛ Ga fɛɛ tsɛ. Osumɔɔ, osumɔɔɔ lɛ, nɔ ni. Mikɛɛ kɛjɛ Langa kɛyagbe. Mikɛɛ mɔ ko, mɔ ko bɛ. Kɛ wɔ da, ebaaji aha bo. Lɛ ekɛɛ ekɛ mɔ ko bɛ. Nuumo lɛ fɔ ni. Lɛ ekɛɛ ekomefeemɔ. Lɛ ekɛɛ nyɛbaa ni wɔfea ekome. Namɔ, kwɛmɔ, kɛji wɔkɛɛ wɔnaaa anunyam gbɔmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ. Onu mi shishi, ni gbɔmɛi le, ni nibii po ni yaa nɔ tsɔɔ akɛ shi mɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni kpakpa ni lɛ, obaanu nɛkɛ nɛkɛ maja nibii yɛ mli. Ejaakɛ kɛ wɔkwɛɛɛ nɔ ni nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ je wɔdɛŋ. Ejaakɛ kɛ abaato maŋtsɛ, jeee mɔ ni yɔɔ Ablotsiri. Jeee mɔ ni yɔɔ shika. Jeee mɔ ni yɛ ninamɔ. Mɛi ninamɔ ni amɛwaaa mɔ ko. Mɛi ninamɔ ni amɛjɔɔ amɛpapa, amɛbii kɛ amɛweku pɛ, ni amɛjɔɔ maŋbii ahe. Shi ŋmɛnɛ wɔna mɔ ko ni eje mɔ fɛɛ mɔ he, abi fɔŋ ni ka fɔfɔ na po ejɔɔ ehe. No mli ni eko ji nɔ ni wɔtaoɔ. Namɔ eko wɔtaoɔ ni ebaye maŋ nɔ? Aa! Gamɛi, mi lɛ, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mi lɛ, maŋtsɛ kome pɛ mile ni eyɔɔ. No hewɔ, omaŋtsɛ ole nɔ, ole nɔ oya, nyiɛmɔ esɛɛ. Mile nɔ ni mina, ni mile shi ni mita, ni mile nɔ ni minu, ni mina nɔ ni yɔɔ mli. No kɛ bo kɛ onako lɛ, nɔ ni bo osumɔɔ feemɔ. Shi mɛi ni mɛi naa nyɔnyɔɔ kɛ ŋmlami ni ejɛ bo kã ni etsɔɔ nii lɛ agbɛ. Ni kɛ wɔkwɛ wɔhiɛ wɔkwɛ wɔsɛɛ, lɛ pɛ ji kane ni wɔnaa, ni bo okɛ onaa yaa nɔ. Ejaakɛ be baashɛ ni kɛ agbɛnɛ otee aahu ni okɛ ohiɛ ashi lɛ, kpaako obaatsɔmɔ tsɔmɔ osɛɛ, kpaako obaafee nɛkɛ nɛkɛ nɛkɛ, ni obaakɛɛ lɛ kwɛ lɛ kwɛ. Ni lɛ kwɛ lɛ kwɛ be lɛ no nɛ, no jɛ mla, ni okɛ omama bafi wɔmama, ni wɔkɛtsu Ga nitsumɔ. Miwieee pii. Nyɛkajwɛŋ akɛ shi nibii ni nyɛfee, wɔkɛ nyɛ baa, akɛ nyɛbaafee fɛɛ nɛkɛ, daabi. Wɔ wɔkɛ wɔbii. Ni wɔkɛ wɔbii, jeee no tsɔɔ akɛ nyɛbaa nyɛkɛ nonsense kɛ nibii ni bɛ mli aba kɛfite nɔ ni wɔnaa. Wɔbaakɛɛ nyɛ anɔkwale. Mi lɛ nɔ ni esa ni mawie yɛ Ga Manyɛ yɛ nibii lɛ, no ji nɔ ni mibawie lɛ. Ŋmɛnɛ nyɛyawo Ga Manyɛ sane nɔ, nyɛkɛbaa tarnish Nuumo lɛ image. Agbe nɔ fɛɛ nɔ naa. Ga Manyɛ ni ji Ga Manyɛ, mɔ ko ni kɛ nakai Ga Manyɛ aha lɛ. Ni afɔ lɛ, jeee Ga Manyɛ awo lɛ, jeee Naa Dedei Omaedru awo lɛ, nyɛle gbɛi ni nyɛwo lɛ. Shia ni yɔɔ Ga Manyɛ lɛ, jeee afɔ lɛ. Shi ŋmɛnɛ Nuumo ekpa lɛ nitsumɔ. No mɔ ni kɛ Ga Manyɛ aha lɛ, yɛ gbɛ ni ebaye lɛ, ni akɛha mɔ kroko. Ni akɛ nyɛ ta shi, wɔna nyɛ committee lɛ mli, ni aje shishi kɛ nibii lɛ wɔna nyɛ. Aji wɔna nyɛ kɛjɛ shishijee ŋkwɛ. Shi kwɛ nɔ ni, shi ni aje shishi bɛ wɔna nyɛ. Akɛ nyɛ ta shi ni a-fix date kɛ nibii fɛɛ. No ŋmɛnɛ, nyɛteŋ nyɛ-use Ga Manyɛ, nyɛkɛ sabotage Nuumo lɛ. Nyɛteŋ nyɛ-use gbonyo lɛ, nyɛkɛ sabotage traditional council. Nyɛteŋ nyɛ-use gbonyo, nyɛkɛshwie Ga-Dangme fɛɛ ashi. Nyɛteŋ nyɛ-use gbonyo koni gbaa naa akɛ shi wɔ Gamɛi, mɛni nɔ feɔ wɔ? Aloo taflatsɛ, wɔ content bɛ. Bɛ nyɛkwɛa jogbaŋŋ. Ejaakɛ nɔ ni sane gbaa nuu lɛ, kɛ Twi sane amɛnɔ, eyakase Twi ni mɛi ni amɛbayeɔ Twi kɛ nibii lɛ, ni mi hu magbla mi kɛtsɔɔ amɛ. Mɛni afeɔ? Mɛni, daabi, mɛni taflatsɛ, mɛni mɛi komɛi feɔ? Kwɛ, wɔteŋ mɛi komɛi tɔlɛ ni etɔ wɔ kɛ nibii kɛ, ni wɔteŋ nibii ashɛ. Jeee ni mɛi kɛ ni nakwɛ, wɔbaakɛɛ nyɛ anɔkwale. Kɛ okɛɛ afuko Ga Manyɛ, kita nakai yɛ de afu. No yɛ mɔ ni mi anɔkwale mitsɛ lɛ Ga Manyɛ. Be ni mile akɛ Ga Manyɛ ni, Nuumo ekpa lɛ nitsumɔ ahe yɛ de. Onu mi shishi. No kɛ awo mɔ kroko nakai lɛ baa, mɛni matsɛ lɛ Ga Manyɛ. Ejaakɛ nɔ ni ewa lɛ ahe yɛ de. No, kpaako nyɛ, no abɛ, enɛ hewɔ nyɛkɛ gbonyo lɛ tee kroko lɛ. Nyɛsha nyɛkpea. Yoo, nyɛsha nyɛkpea. Mitsɛ Nii Tackie Teiko Tsuru, ni ji enyɔ, Abia Suma. Mitsɛ, miibɔ odɛŋ manye. Shikome ekoŋŋ, mikɛɛ, yaa ohiɛ ni otsu onitsumɔ. Nyɔŋmɔ, shitsɛ Okele Nyɔŋmɔ, amɔ nten tswa mli aha wɔ. Ni hɛɛ ni okɛ Ga aya, okɛ Ga aya. Kwɛmɔ, yaa ohiɛ, kaakwɛ mɔ ko. Mikɛɛ wiemɔ. Kɛ ato mɔ ko maŋtsɛ, onyɛŋ okɛ lɛ atswa, Nuumo ni woɔ maŋtsɛ. Ni kɛ mɔ ko ye maŋtsɛ, Nuumo kɛ bulɛ kɛ gbeyeishemɔ ni nyɛkɛha mi, Nuumo, nyɛkɛha nakai mɔ. Ejaakɛ be fɛɛ be ni mɔ jɛ, mito lɛ maŋtsɛ. Nuumo, kɛ mɔ fee nibii ni esaaa, mi, Nuumo, mi makpa enitsumɔ. Jeee bo. Kɛ akɛɛ King Solomon, Nuumo ni to lɛ maŋtsɛ. King David, Nuumo ni to lɛ maŋtsɛ. King Pharaoh, be ni efeɔ nibii po lɛ, Nuumo kɛɛ mito lɛ maŋtsɛ. Pharaoh fee aahu ni ekɛɛ esheee gbeyei. Ni gbɔmɔ adesa lɛ akɛ amɛte shi, amɛfee aahu be ni amɛfee, amɛnyɛɛɛ Pharaoh. Shi be shɛ ni Nuumo ni ane nɛɛ lɛ akɛ mito bo maŋtsɛ, agbɛnɛ ni ofeɔ kɛyaa. Manu ona akɛ mito bo maŋtsɛ. Ni eshɛ Red Sea ni etsɔɔ lɛ akɛ, mi, Nuumo, mito bo maŋtsɛ. No hewɔ, onyɛŋ ote shi kɛwo mɔ ko ni jeee ni efee nibii ni esaaa shi kɛ ehiɛ kome to, ejwɛ lɛ pɛ, ejwɛ maŋbii ahe. Obaanyɛ ote shi owo nakai mɔ. Pharaoh po ni gbɛgbɛmɛi po lɛ, ntsa nyɛ ate shi owo lɛ. No hewɔ, nyɛkɛ wiemɔ nɛɛ awo afeemɔ, nyɛkɛkase, nyɛbaayɔɔ be baashɛ ni nyɛbaaba kɔŋ ashi. Ni ebaakɛɛ nyɛ akɛ, okɛɛ yoo be ni mikɛɛ nyɛ akɛ shi nyɛba, nyɛ fɔ lɛ, nyɛle akɛ shi nɛkɛ, nɛkɛ shi mi lɛ, Nuumo, mimaŋtsɛyeli lɛ, Nuumo, yɛ mi. No hewɔ King Tackie Teiko Tsuru ni yɔɔ jɛmɛ nɛɛ, mɔ ko lɛ afɔ lɛ mu yɛ mumɔ mli. Afɔ lɛ mu yɛ mumɔ mli. Yoo, Ablade abii, bɛ aye, aye fɛɛ. Otsi aya lɔgɔ ni eba, eyɛ Tsɛ Ofe lɛ dɛŋ. Kɛshi Tsɔɔlɔ Nyɔŋmɔ Mawu Okpelejeŋ lɛ fee wɔ dromɔ ni otsi saa eyalɔgɔ ebanina wɔ ekoŋŋ. Wɔkɛɛ akpe oo. Mashi TV, ajwa toi ŋmɛ kɛ miishɛɛ.